تاداث ن تمغاث، تاداث ن الدريوش، تيسيت المبادرة الوطنية، تيسيت التعاون الوطني. رخو الحمد لله قا تخدم مليح. تاسنتيد غاس ثمغارين ن يريازن، تاسنتيد غاس ثيحرامين، تاوينتيد ثاوا نسنت قارن، تاويند الإعلاميات إي حنجان، الدور نس رخو قا تخدم مليح باش ثيمغارين أذ فغنت زي ثوذرين، باش أذ ندمجنت ذي المجتمع، أذ خدمنت خ ثاوا نسنت، أذ خدمنت خ يخف نسنت، باش أذ سننت را نيهنتي فرانك ما زي د يتاس. رخو قا مليح، رخو قا ثقور مليح، المعلمات تيصبحانين، تسعلامنت مليح. التعاون الوطني تعاون إثنت. الإدارة نغ عاوذ تعاون مليح، تويا سنتيد التجهيز، تيويد المسائل بزاف إ د إخصن ذانيتا. رخو ثمغاث جا تقيم واها ذي تداث واها وا تخدم والو. رخو تفغ، تخيض، را نتا تتعلم، رخو تقنت تكشيطة، تقنت جدجابن، تقنت مليح، رخو تطفنتيد تخيط خ يوذان، تخياضنت، تارانتيد المصروف نسنت. عاوذ حنجان ذي الإعلاميات استفادن مليح. رخو قا عام ذي يجن ما ثناين أذ كسين الدبلوم. رخو تعلامن مليح، وا ذ أم زوارو جا وا سينن شا، جا تيران واها ذي بارا واها تحماني. رخو لا، رخو استفادن. المبادرة الوطنية تقا نغ البيسيات، تقا نغ الطبرات، الكراسة، التجهيز مارا ذ أصبحان، مارا يخدم. رخو قان مليح، رخو تقن، تعلامن، خدمن مليح حنجان، تاسند السيمانة على حال تكمر، الصباح ذ وعشي. على حساب إينو نش د المديرة، قيغ يجن البحث، خزاغ إحنجان ني مامش توغا ثن، رخو مامش ذورن، أقا ثن مليح. وا دجي أم ومزوارو، جا وا غاسن ماني غا راحن زي مدرسة، تفغن غا بارا تيران. رخو تفغن زي مدرسة، تاسند غانغ دانيتا نيشان. تغيمان كينغ دانيتا خدمن الصباح ذ وعشي. أقا ثن مليح رخو، الحمد لله. بالنسبة إي ثمغارين، نقا سنت الروض، نتطف اسنت ثاوا نسنت ذي الروض، باش أذ ستافدنت أذ خيضنت، را حنجان نسنت قان، تستافادن مليح. رخو قا هنت مليح، تخياضنت، تستافادن ثاوا نسنت. وا شي وا تجينت حنجان ذي تداث، أتاف أذ اسن يوقع شا ن المشكل نيغ شا ن الحاجة. بالنسبة للفكرة ن الروض أقا هن مليح، مليك توغا نتاوي ثيمغارين واها أذ جنت حنجان ذي تداث، أتاف شويت واها وا تستافيذنت شا مليح، العقل نسنت لبدا يشوش. ولكن رخو لا، أقا هن إحنجان نسنت مليح، تغيمان طاف نسنت، سيجنت خاسن. مرة مرة تاحنت غاسن خزانت ثاوا نسنت ما قا هن مليح ما لا. بالنسبة عاوذ إي ثحرامين ا عاوذ ثاني، أيا ماني جا حبسنت ذي ثوذرين واها وا تفغنت وا تيذفنت. رخو لا، ثيحنجارين تفغنتيد، تخياضنت، يعجب اسنت رحار ماني تفغنت زي ثوذرين نسنت. بالنسبة للورشة ن السيراميك، تعلامنت ثيحرامين السيراميك، تقنت خ جاج، تقنت خ توب، تقنت ذي ركيسان، تقنت ذي طباصل، تقنت ذي تصاور، تقنت ذي كرشي. بالنسبة للورشة يا الخطة تصبحانت، تعلامنت تصبح، ذايس تمنياث، تارانتيد المصروف نسنت ذايس. تزواقنت زيس تداث نسنت، تزواقنت زيس الكتان نسنت. نتق محاربة الأمية، نسغار ثيمغارين ثيمقرانين. تستافادنت را نيهنتي، جا وا غا تفغنت ماني، وا غاسنت ماني غا غانت، تاقين يريازن أ هنت سكن غا مدرسة، ولا غا مزيدة، ولا تاسنتيد غا شي د ومي وفين دغا ثيمغارين دانيتا. خ المناسبة يا نتق يج ن الطلب أذ اغ عاونن باش أ نق التدبير المنزلي إي ثيمغارين، ثيحرامين أزونت باش أذ عانينت الطبخ. أزونت أذ قنت الطبخ باش أذ ستافدنت را نيهنتي، أتاف تقنت الحلويات نيغ أذ زنوزانت، تقنت، أذ علمنت، غاسنت الموهبة تاصبحانت، ولكن وا غاسنت شا ماني غا خدمنت. أم زوارو جا وا تقنت والو، جا قيمنت واها، رخو يقوش خاسنت رحار باش أذ هوانت أر المركز نغني باش أذ خدمنت. رخو مي سنت يوسا المركز ا يعجب اسنت رحار، دار المرأة يا تعجب اسنت، توسا سنت غا ثوذرين، توسا سنت إي كرشي، أزونت أذ قنت المشاريع، غاسنت المشاريع ق وزدجيف، ولكن أزونت أ سننت غا يستمر مين غا خدمنت مين غا قنت.